Dos, tres, cuatro. Entrevista, toma uno, yo. Toma uno. Hala. Haku sarata tipishun. Utsay. Utsaychi, utsaychi, alli alli tantachinkichi, sarata maskankichik. Wakanlla nin sakikpika, pampapi. Nachu, nachu, hala, hala tío, wakanlla nin. Buenas tardes, yo soy Lenin Farinango. Y estamos preparando las cosas para la grabación, sonido en vivo. Los compañeros ya están preparando atrás de mí las escaleras, los sonidos, los trípodes, todo eso. Chaytalla, nachu. Imata ashtawan nisha. A ver, kutin, kutin, churukuta churapay. Hola, yo soy Citlali Andrango y, bueno, como siempre, los proyectos que se plantean los Humazapas son hermosos y esta vez me han invitado a participar y para mí siempre es un honor y es una alegría trabajar con los Humazapas. Aquí estamos grabando en este espacio que es un corredor, en donde viven estos dos telares que son telares antiguos y que nos están prestando el espacio para poder hacer la grabación de Hanan Chagra en vivo. Un, dos, tres, cuatro. Soy Jesús Bonilla de Humazapas y nosotros trabajamos en la música tradicional de las comunidades kichwas de aquí del cantón Cotacachi de la provincia de Imbabura. Y nosotros tratamos de investigar, reinterpretar la música nuestra, la música de nuestros papás, la música de nuestros abuelitos, la música que ha servido durante el desarrollo de las comunidades, ha acompañado en todos los procesos de formación de las comunidades y es parte de las familias de todos los kichwas de Cotacachi. Pancho Sánchez wambritaku, Pancho Sánchez wambritaku, maymantata shamujunki, maymantata shamujunki, Quitomanta shamujuni, Quitomanta shamujuni, Villamanta shamujuni, Villamanta shamujuni. Ashta carajo, ashta, maypita kan patio. Kunanshi, kunanshi, churay carajo, churay wamprita, maypita kan, chayman tikrashun carajo ashtawan. Pacho Sánchez wambritaku, Pacho Sánchez wambritaku, maymantata shamujuni, maymantata shamujuni, Quitomanta shamujuni, Quitomanta shamujuni, Villamanta shamujuni, Villamanta shamujuni. Hola, yo soy Tamia de la danza de Humazapas y el día de hoy vamos a grabar la canción Hanan Chagra, que es un ritmo chimbapura de la comunidad de San Pedro. Y esta canción cuenta la historia del pájaro viruchuru que se está comiendo el maíz de la chagra, entonces salen las mujeres y se encuentran con él y empiezan a bailar acompañadas de la música. Tiyakunaka wiruchuruta manchachinkapak rina. Paykunaka chakrata ashta tukuchita tukuchi, chusha pankata sakin. Kushi carajo. Hanan chakra tunuku. Kunan sí carajota churay carajo, churay carajo, maypita kan. Tikrarinkichik ninanta, ashta faltarami, kuyurinkichik. Maypita kankichik tiyakuna. Ñuka sumak kiru tuku, kanpapilis mochilapi saksakunki hambrindo. Ashta carajo. Maypita kanki mana vali. Rikunki ashta. Japishpa kusashami kantaka. Katishpa ashta ninanta churapay warmiku. Ñuka sumak kiru tuku, kanpapilis mochilapi saksakunki hambrindo. Kana chakra, ura chakra ñukapa, anchurinki pishku waya kankashka. Kana chakra, ura chakra ñukapa, chaymi chakra, washa chakra ñukapa. Ñuka sumak kiru tuku, kanpapilis mochilapi saksakunki hambrindo. Ñuka sumak kiru tuku, kanpapilis mochilapi saksakunki hambrindo. Entonces, nuestro objetivo siempre es que nosotros tratemos de mostrar el arte kichwa a todas las personas y que las personas, los comuneros en las comunidades se empoderen de lo que les pertenece, se empoderen, protejan y sean quienes conserven la tradición musical, la tradición en danza, la tradición en teatro, la tradición en rituales.